Lewat 2 taon, ju raja Masir dapa mimpi. Ais ju dia takuju bangun. Sonde lama lai, dia sonu ulang. Ju dia mimpi lai. Dia pung pagi, ju raja rasa tar'enak. Ju dia parenta orang dong pi pange ame samua dukun deng orang pintar di Masir. Ais dia carita dia pung mimpi sang dong, ma sonde ada yang bisa kasi tau itu mimpi pung arti. Ais, itu pagawe yang urus raja pung minum tu, baru dapa inga sang Yusuf. Ju dia pi kasi tau sang raja bilang, "Tuan raja, beta musti mangaku sala. Waktu bapa mara sang beta deng beta pung taman, ko kasi maso di bui, satu malam ju botong dua mimpi. Dalam itu bui ju ada satu orang Ibrani yang masi muda. Kapala bui angka sang dia jadi kapala urusan di bui. Botong carita botong pung mimpi sang dia. Samua tu jadi parsis sama ke itu orang Ibrani pung omong." Dengar bagitu ju, raja suru orang capat-capat pi ame Yusuf dari bui. Ais ju Yusuf pi barias barisi-barisi deng ganti pakean, ko pi mangada sang raja. Dia sampe, ju raja bilang, "Nyong, beta ada mimpi, ma sonde ada satu orang ju yang bisa kasi tau itu mimpi pung arti. Ma ada orang bilang, lu bisa." Ju Yusuf manyao bilang, "Tuan raja, cuma Tuhan Allah sa yang bisa kasi tau deng batul itu mimpi pung arti." Ais ju raja carita bilang, "Dalam beta pung mimpi tu, beta ada badiri di kali Nil pung pinggir. Ju ada tuju sapi gumuk-gumuk deng dong pung kulit mangkilat. Dong kaluar dari kali, tarus dong pi makan rumput di kali pung pinggir. Ais ju ada tuju sapi laen lai yang datang. Ma itu sapi dong kurus karempeng. Di tana Masir ni, beta balom parna lia sapi kurus macam bagitu. Ma beta heran, te takuju sa, itu tuju sapi yang kurus tu kodo abis itu tuju sapi gumuk-gumuk. Dong kodo abis, ma itu sapi dong kurus tarus. Ais ju beta takuju bangun. Ais itu, beta sonu lai, ju beta mimpi ulang. Beta lia ada tuju buler padi yang baisi kaluar dari satu batang yang subur. Ais beta dapa lia lai, tuju buler padi yang kosong, su mamalek kana angin panas. Ju samua buler padi yang kosong tu kodo ame itu tuju buler padi yang baisi. Ais itu beta tabangun. Ju beta carita itu mimpi di orang pintar dong. Ma sonde ada satu orang yang bisa kasi tau dia pung arti." Ais Yusuf kasi tau bilang, "Tuan raja, itu dua mimpi pung arti cuma satu sa. Tuhan Allah su kasi tau memang sang tuan raja apa yang Dia mau bekin. Itu mimpi pung arti bagini: itu tuju sapi gumuk-gumuk dong deng tuju buler padi baisi tu, andia musim kinyang 7 taon. Ais, itu tuju sapi yang kurus karempeng deng itu tuju buler padi yang kosong tu, andia musim lapar 7 taon. Jadi, Tuhan Allah su kasi tau memang apa yang Dia mau bekin. Nanti, kotong dapa musim kinyang sampe 7 taon di samua tampa di negri Masir. Ais itu, baru kotong dapa musim lapar sampe 7 taon. Samua orang lapar mau mati, sampe dong sonde bisa inga lai itu musim kinyang. Nah, tuan raja dapa mimpi sampe dua kali tu, dia pung arti bilang, sonde lama lai, te apa yang Dia ator tu su mulai jadi. Beta usul bagini: lebe bae tuan raja cari satu orang yang pintar, ais angka sang dia ko ator bae-bae ini negri. Waktu musim kinyang 7 taon tu, lebe bae tuan raja ju angka orang laen lai, ko dong kumpul hasil lebe dong. Itu hasil, dong bagi lima ko simpan satu bagian. Dong musti iko tuan raja pung parenta, ko dong ame padi dari samua kampong di Masir. Ais dong musti simpan itu padi di lumbung-lumbung, ko nanti itu 7 taon lapar sampe na, kotong masi ada makanan. Deng bagitu, sonde ada orang yang mati lapar." Dengar Yusuf baomong bagitu, ju raja deng de pung pagawe tinggi dong satuju deng Yusuf pung usul. Ais raja omong bilang, "Tuhan Allah pung Roh pung kuasa su ada memang di Yusuf. Andia ko sonde mungkin botong dapa orang laen lai yang lebe dari dia. Tuhan Allah su kasi tau ini hal dong samua sang lu. Sakarang baru botong tau bilang lu ni pintar. Sakarang beta angka lu jadi beta pung tangan kanan, ko lu jadi bos di beta pung istana. Deng nanti beta pung rakyat samua iko lu pung parenta. Cuma beta sandiri sa yang lebe dari lu." Ais itu ju, raja cabu kasi kaluar de pung cincin stempel, ko kasi maso di Yusuf pung jari. Ais dia kasi pake Yusuf satu baju panjang yang alus, deng gantong rante mas di dia pung leher. Dia ju kasi dia pung kareta kuda nomer 2, ko Yusuf nae. Ais itu, raja omong deng Yusuf bilang, "Lu su tau memang beta ni raja. Deng beta su kasi tau samua orang di Masir bilang, kalo lu sonde kasi los na, dong sonde bisa bekin apa-apa." Ais ju raja kasi nama sang Yusuf Safnat Panea, iko orang Masir pung nama. Dia ju kasi kawin Yusuf deng satu parampuan nama Asnat. Yusuf pung bapa mantu nama Potifera. Dia yang urus agama di kota On. Deng bagitu, Yusuf jadi orang besar di tana Masir. Waktu dong angka sang Yusuf tu, dia pung umur 30 taon. Ais itu, dia pi lia kuliling samua tampa di tana Masir. Dalam waktu 7 taon musim kinyang tu, kabon dong pung hasil talalu banya. Ais, Yusuf pi kumpul itu hasil lebe dong, ko dia simpan. Sampe hasil padi yang dia kumpul tu banya talalu, sama ke pasir di pante, sampe sonde ada orang yang bisa ukur lai. Waktu musim lapar balom sampe, Yusuf pung bini Asnat su barana dua ana laki-laki. Ju Yusuf omong bilang, "Tuhan Allah su bekin beta lupa beta pung sangsara waktu beta kaluar dari beta pung papa pung ruma." Andia ko dia kasi nama ana nomer 1, Manase. Waktu dia dapa ana nomer 2, ju dia omong lai bilang, "Beta su dapa sangsara, ma Tuhan Allah su kasi berkat di sini." Ju dia kasi nama itu ana Efraim. Ais, musim kinyang 7 taon tu abis. Ju musim lapar 7 taon mulai datang, pas deng apa yang Yusuf su omong memang. Di tampa laen orang su lapar. Ma di samua tampa di Masir ada makanan. Lama-lama ju orang Masir dong mulai lapar. Ais, dong pi minta makanan di raja. Ju raja suru dong pi di Yusuf, ko iko Yusuf pung parenta. Isu ari Yusuf. Iru nutat maat sharjar. Ma itu musim lapar tamba hebat lai, sampe samua tampa di Masir ju kana. Ju Yusuf mulai buka samua lumbung, ko jual padi kasi orang Masir dong. Ais itu, orang dari mana-mana datang beli makanan dari Yusuf di Masir, tagal itu musim lapar batul-batul ngari.